Alzoe, ich wil uuch noen ins vroage, geet ier gear noa d'r tsangdokter? Nee, ich han angs, 't deet wieë. En ich han doch inne mal. Alzoe, dat dink. En dan han ich e stukske drüver gemaat. Of e bitske sjwaach, of sterk, tandpien, dat is duvelswerk. Dat is veur jiddere, dae 't tröf, mit van 't vieste wat 't guf. Den zoe get benne in d'r mond, bringk inne döks ónger verstand. Domp is ze zowaal wie hoer, ze is vlietig, door en door. Me liet 'n tied lang veur zich hin, de nervestreng, die weerde dun. Óm van 't lieje aaf te kómme, weurt d'r regel ingenómme. Wiel angs, dat han v'r och, wiel angs me veur d'r dokter hat, me mit nit vas zich ziene lot. Mar wen niks mieë mirakel deet, da ins maak me zich gereed. De levensbatterie leeg, maak me bang zich op d'r weeg. En doabij passeert 't wónger. Den de pien die drónger. Niks deet in d'r mond mieë wieë. Wat zal me zich wer óm da drieë? Doa an de deur, me peins nog drüver, is 't mit 't wónger üver. Me zet zich mit 'n blasse kluur in 't wachtezimmer nier. En hat ja gelaeze, hè, wirklich. Kein zoe sjlech. Ah, is kepot, die jóng. Ja, noe, dat is ja jede daag. Broech ich mieë. En wen me opgerope weurt, is döks me nesnaat gesjwit. Flök en flökker geet d'r oam, en 't hat rutsj in d'r bokseboam. Me is zoe richtig ónge door, d'r bloodrök, dae klabastert hoeg. Enger weurt 't óm de bros, wat is mar mit inne los? Klump opgereg da op d'r sjtool en hilt d'r dokter an d'r kal. Weurt me och zoe de pien nit kwiet, doch me gewint e bitske tsiet. D'r dokter hat 'n sjprits gereed, die heer dan nog gauw zitte deet. Den heer zuut benne in d'r mond inne voele bakketand. Dem, dat wit d'r gelierde man, heer nit mieë benne losse kan. Geet da roet, zaet nog: "Bis später, dann ziehe ich den Übeltäter." Noa óngeveer 'n veerdelsjtónd drukt heer d'r sjwatte da an lank. En 't hat, me kan 't nit versjtoa, de zaach ins ja nit wieë gedoa. En dróm nump me noe vas zich veur, nit bang te zieë de nächste kier. Doch in gedanke me al wit, dat me genau zoe'n angs wer hat.